Diggo waama digge beetote shuchetino waade dabbechina'ote, Kafi Televizhiinochi and gooro bedda haneena'on yecha giddeton. Haneena'on giddi beetochina tokki agammota Samuel Qoccitane. Shiichiyonano begge maanena'o waanno cina'o daggoch dane beet qocoona qaaphena'on maccena'ochi ikkittinon umiyo bishita diggittinon halloch ooge heenechina'o tunon woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Negaash Waageeshi gettitone. Shekkechi shiishe 2018 maare natti yemeene shadde baaro Andiraachi dubbiyo Geeci katemocha qeeci hinnoona baarete. Haanon qannito noo shunayo Wondimmu Kaakilline, Amaanuel Hayili dabbimommon giddeemmone. Wonne qaabbechina'ochi beemi shafiroona ariye daacho tunet qoceechona kiine yiiphena'o ebommono halle gaanne hajjech Shekkechina'ochi yemene shadde mashqare baaro wonne boono taateechona andi qoce qeejje Mikkire Kechi yaabechina'ochi dagge tunet Andirachi dubbiyo Gacci katemoocha qeeci hinnoona baare. Shekki guude inde qeejjech doono Abbebe Maammi Shekkechina'ochi mashqare baaro macce qocoona amittine indinde bekkiyena'oche ikkoone iton. Andire natti mishiraachona andire shalligoon bekkii beeti Shekkechina'ochi mashqaro wodde natina'on shaadde be waati mace cikkimmi yiiphena'on yechito tunoono gettiton. Baaroch oogeet iibbo tunoona danet woraafe inde qeejjech Dokter Injineer Negaash Waageeshi waama shaggitote immi bowochoon beshiton. No showe shiijjerooche shiijjerooch beshe be waati meettichi ikkoo tunet macce yiiphena'on yecheti tunoon tiijjoona, ebichi shaahiyo Shekkechina'ochi mashqaroone iton. Qoce yiiphena'o showe uumoch xephemooshena'one it woraafe inde qeejjechino. Taato eb macce qoco uummemmona bi archeemmoch tatet hinnoon hallite iton. Shekkechina'ochi mace cikkimmi shafiroona qaabbechina'ochi beemi hinno eboommono qoce ariyena'o baare shafiroocha bekketet. Ariyo teeknikona qoppe dambittinoche miyaabe qaarona Boongi kilaasteroch danebeet teeknikona qoppe harchiyon immechina'och iqqe umiye harchiyo ichetoommoch bi beemo gettete. Ebi harchiyon 212ye damba tunemmi dojjechina'o daammitommoch boono beemmono Kaf guude shuunona ariye yaabo archite. Biruktaat Biraanich daakko beete. Guude shuunona iqqe yaabe hullenu doono Miiliyoon Hayil teeknikona qoppe harichechina'och iqqe kuppe haricho iche beet inde gabon biritone. Eb harchiyolla eb bi'omo qaaweet inde nabo teeknikona ariye kolleejena'och harchiyo immi beetina'o hini af genje gooro harchiyo daammitina'one. Wottottona alla andirona kechi beet shuunena'on, shuune yaawena'o andi no showe dicona transformation yamoon yecha be ammeto amone. Wodde shuunena'o keche mamocheniye teeknik kolleejochen yegetone. Eb kolleejoche kechi beet andire andire shalligena'o, andire shuunena'o agete raqona wotta tophe be hamoch andiro kechi beet shuune yaawena'on hin yaaf harchiyo dammi ina bare bush gurmashenon harchiyo immi beet dojjechina'o woy harchiyo immechina'o eb andire teknolojina bonishin bono harchiyemoch hin yaaf mizzeno woy shafo giite getone. Shafo gi igatena wodde harchiyo immi beet kolleje dojjechina'o shappe ariyo bono shibbe motunon shobeti qona git shafoche xishete. Eb shafona mazane ina woy tache ina beshetina'o bono iqon dak bono umiyemmona and qaawe beet qaaton bono ceechi hammemoch hin harchiyo qannite getone. Illa and no guude raqona beetina'o hin Bonga kollejoch wa, Bongi poli teknike kollejoch getone harchiyo bono dami beto. Ebich illa shiritte kollejena'ona wonde taqetet qelli kollejena'oche wa beet 215na'one harchiyo dameemina'o. Hariche damechina'o iche beet harichon tatona shunoche hecho qaye motuna'o malleteto. Eb damiye wotta bono shidesh bono kollejoch bono amemona hiniche bono danet shalligecho tuneba tegbarona woy shune tomoch bono damit harichiyon damiye and qaawe beet qaaton ceechoch hakkimon baroye beshe beshe ina hin gurmashe shune malle hallochena shuune qaawech shiishoo tuniyaanoommon shuunoo hallim shiisheena'on halloch qaawe beet kawunjoon gaawchi boono memmoch yegetone hin harchiyo qaaweto. Ebe harchiyolla waam hanaachin kotti ina waam 12 qemoch bedda hana hinich kottemmone. Ebe harchiyochilla wodde komitena'on gedda ano getena shiichi qanne shuuno shuunete. Ebe shiichi qanne shuunon qoppa ana diggittinecho, harchiye baariyecho barbare komitena'on xiisha ana ceego geddi gata ini waatete. Eb gettetino bulla wa inan bono harchiyon bono damon kotti beti none beto. Daakkona Bongi kilaastero shiritte gurena'ona 212 hariche immechina'o harichon dame beetina'o tunon biri. La hanach hinich iche beet teknikona ariye kollejena'oche kicheti 215 aseltanyena'o harcho immi beetna'oche getone hin harcho inich kallito. Hin harchiyolla woraaf, daqqoona qanniti harchiyoone. Harchiyo ebich bariti harchiye daammechino bari ibono giddeto, hin no guudooch beet uuche industrial kollejoona Boongi polytechnic kollejonoche kica, shirte no guudeeti kollejena'oche tunemmona aroo imachota taateecho tuniyaane qelli kollejono, TVT kollejono, Boonge katemo awraddina xalloonoch, Shishindinooch beetina'ochena, waat harchechina'o, hin harchiyon boono daammi beetinone getone beeto. Boongi Gebre Xaadiq Shaawi kice hospitaalo 75 miliyoone bireewoye damba tunem woxxoon kichiim dawiye qiicena'on degoona bi daano getteete. Ebi degoon immito Human Bridge getteet taateecho tuniyaan koco tunemmona qiicena'ono moosho beqqiim kuxina'ochi degoona iibaariyoona Boongi hospitaalooch beddaa shakkiyo hakketo tuno bireete. Taaddese Wolle Senbet qannayitaano beete, dabbootebon. Human Bridge Itophiya getteet taateecho tuniyaan koco waane daneet dawiye qiice dego iiwe ministeero, woraafe iiwe beeroona guude qeejjoona gogoona tunoona Gebre Xaadiq Shaawi kice hospitaalooch boono imo xiishete. Ebi goorooch yibbaaton geddit Kafi guude hille qeejjechinoona gamiya bewulleeno doono Demmellaash Nigusi ebi dego hospitaalooch bekkeebeet iiwe gaace imiinnon shaddooch gaacimmone itone. Oogeet abbaayach gabe diiriyoona Kafi shiishe genje goore echo tune beyagit wonne Kafi taatena'ochi kote gabberoona aache guufo waata kafechochi mashqare baaroon no oogiit yaachich no macce iiwittine gaacooch heechem qiice dege icho xappe emiroon hallimmone ichi ebi dego danemmooch boono qoode wullittinoon kechit kuxina'on galletetone. Shafiroocha wochoon beshiit Kafi guude mikkire kechi ndeya aneeno neeno oogeet doono Girma Defaar bo qoodoona daneet dawiye qiicena'on tatoona gaachoona yameetooch ech yeshuuno shiich ya beddemmi moosho tunoon tiijitone. Guude iiweya bewulleeno doono Akililu Asaf gettitommon dego gaace imiinnon tachooch gaacimmone ichi daneet dego kaamoono tune baggu doona guude dechiich beet iiwe adeena'on kuppiyoocho ooge henechone itone. Gebre Xaadiq Shaawi kice hospitaalo 2 miliyoon beddiim macce kuxina'och iiwe gaacoon immi beeto tunoon biriit hospitaale shuune shaaddechino doono Fiqre Maariyaam Phaawuloosi and daneet dego goorooch daakke iqqo tuno hakkimmone itone. Iswiidene shooche dego danemmooch iibaareet iiwe ministeerooch Human Bridge Itophiya getteet taateecho tuniyaan koce daayirektereno Dokter Addaamu Anniley bo qoodoona hini guudoona gutte kontineerena'ona dawiye qiicoon daakka shaahi degena'o shaggitena'o tunoon biriichi waati degena'oche 70ye damba tunemmina'o goore teknolojiina degeet qeenina'o tunoon tiijitone. Baree dego danemmooch iibaareet aabke ya Afrikooch Knowledge Transfer Afrikan getteet taateecho tuniyaan koce wulleeno doono Tesfa Girmi gettitommon ebi dego kuppittine daacho tunoon gettiichi dege obegata hakkiyaane mooyo aallo tunoon malletetone. Qoyitoon immiit Gebre Xaadiq Shaawi kice hospitaale qoppechina'o boono qoodoona icheet dawiye qiice dego goore gaace imiinnon diciimmo tunoon gettiichi boonoch waayeet emiroon biriiteete. Shafiroocha dego daachicho tunemmooch boono qoode wullittinoon kechit kuxina'och ariichi sertifikeeto icheete. Besheti natooye beshitoona afaafineto xuuretoona shaagechi nalle gaacoon gaachech maccooch imooch bi qannoon Gimbi dubbiye nalle kexo ariichite. Dubbiye nalle kexo 2018 baajete natti shuune kottiye xooboon geddite. Ihaati senedoon giddiit Gimbi dubbe nalle kechi pirezidaanteno doono Bizwayo Mangashe 2018 baajete natooch nalle kexo shuunooch bi yaamiton toocooch shakkiyooch bede qannoon bi gedoon gettone. 2017 baajete natooch hukkoona yareroona 2088 kobero giddeta, 2013 kobere toommooch maaco imooch hakkeyoon shalligichit pirezidaanteno 2018 baajete natooch hukkoona yareroona giddemmone geta yaameto 2409 koberooche 2353 koberena'o toommooch maaco imooch yaameyoon gettone. Baajete natooch beshet natooye beshitoona afaafineto xuuroona shaagech nalle gaacoon gaachech maccooch imooch bi qannoon dubbe nalle kechi pirezidaanteno gettone. Yaamoon toociyoona gaachech maccoochi qaatoon daakkoona gaawadaacho koberiyemmooch ubbiyoona bi qoodoon kechemmoocho ceegoon beshitone. Tacheet woraaboona ikke kobero 4 agenooch beddaaha maaco dano qaawimmo tunoono giddeet senedoona malletetone. Xoobe qoodechina'o boono qoodoona 2017 maarinatooch shuuneet shuunoona gaawadaachi koberiyoon getoona taato nalle immihinnoon afaafineto tuniyooch bi geddibeet koonjoon kuphi bi dabbiyemmoocho boono qoyitoon immiteete. Abi shuuno toocooch shaggemmooch boono qoodoon kechemmina'o tunoono getteete. Qoce nalle kexina'o kote nalle kechi shuune kephoon kettiyooye beshata gaachech maccoochi qaatoon ceechi beetina'o tunoon tiijjit qoyite immechina'o dubbe nalle kexo aboshin kuphiyoona koce toommooch beshoon koonjo immi shuunemmoocho echeteete. Gimbi dubbe hille qeejjechinoona gommoona transporte koore kechi wulleeno doono Addisu Ayyel bo qoodoona macco nalle kexooch bi waammoona ibere ciinoon damiyooch bi tunetooch tate gaacoon imo qaawihe itone. Doono Addis daakkoona nalle kechi shuunoon beshoon daachecho tuniyooch bare sheere kuxina'ona beeti yeshoon kuphiyo qaawimmo tunoono tiijjitone. Ciiroocha 2018 baajete natti nalle kechi yaamo toocemmoona daachecho bi tunemmooch ubbe qoodech kuxina'o boono qoodoon kechemmooch kaatti imoona baajete natti shuuno kaamoona kotteete. Shoween keriyemmi shiijjeroon hallooch decheti beeti nallefeena'o toommooch koonjo immi shuuno qaawimmo tunoon Catti dubbiye doye koore kexo ariichite. Koore kexo Shami Shiiche kote doye kexooch doyechina'on maanje shafiroon kottito bi tuno getteete. Qiyoon shakkito dubbiye taate daniye mooshe koore kexone. Daakke sheqqoo beete. Showe daakkona doye toommooch iche bewat koonjoche tiitona and echem shuuneena'o beetana daachon koberibe buwomo gettehe. Koonje kaattooche ikko wotta shiiche kote doye kexina'och beet doyechina'och maay maanje shafiro tunemmona ebino Kaf Guudo Catti dubbiyo yechet doye gooroch kottite. Kottiye xaa'och danet Catti dubbiye indeqeejjechino doono Selemon Hayli shiiche kote doyechina'och maay maanje shafire kotto doye xurittine toommooch shaggi wetirtoon biishoch ebommono doyechi kuxo gishoon kettiyooch biqelloona heenecho tunoon biriitone. Shiijjeroon iiqqechona ariyecho tuniyooch shuuno qaawimmo tunoon malletet indeqeejjechino doono Selemoni doyechina'och maay maanje shafire kottiyo doyecho doye kexooch bi kuxaacheemmooch deggimmo tunoon tiijjoona ebiyo kuphita dabbo qaawihe iitone. Dubbiye doye koore kechi wulleeno doono Mulugeta Kifil boqoodona maay maanje shafire kotto doyechina'o boono doyoon mullooche digene boono doyemmooch deggimmone iitone. Koore kechi wulleeno daakkona ebiyaaf gattona iche beet koonjo gaamino tunoon tiijjoona and kottet shuuno kuxiyaanoon dabbeemmo tunoon biriitone. Shiitina'o doyechina'on dabbona giibe dedegoon gedo qaayimmo tunoono malletetone. Ebi shafirooch Catti dubbiye indeqeejjechino doono Selemon Hayli, dubbiye taate inde ceekkechinona Bilxiginne paarti gatte koore kechi wulleeno doono Alemu Zawudin daakka barbare qoodiyech kuxina'o danetete. Gochi qeechina'o shoon shiimeyechi toommooch daakka yeyoona yeitinoon xiishiye shuune toommooch koonjo immi shuuno qaayimmo tunoon Bixi dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaare shuune koore kexo archite. Dubbiyooch kuxiyaani shoon shiimeyechi pirojekto gamalaani bocci uumiyoona koceetina'ona gaachechina'och ebommono bare moosho beqqim kuxina'och ibaare shuune woraabbe toommooch harchiyoon bi immo gettete. Qiyoon kichito dubbiye taate daniye mooshe koore kexone. Sheqqoon Xiyoon Taaddel giddiyemmine. Harchiyo gatte qoppechina'ona dabbi icheto tunemmona diddaareena'ona'o sheerona yaabeena'on digenona echi echo tunooche boono qelloon echiyo qaawimmo tuno malletete. Dubbiyooch kuxiyaani showe yechi pirojekte ibaarechino doono Selemoon Melki biriitommon dubbiyooch pirojektona yechet tuggeena'oche indittinona bareto gamalaani inde bocco tunemmona ebiyo yiixe tuggeena'oche aashiri bocceena oliichito tunoon biriitone. Pirojekto indittinoona bocce uumiyoona maccooch beemi hindoon shaddoona halle gaanno diggittino quyeeta bi dabbeemmooch ibaariyoona ikkonomi moosheena'on tatoona bariyoona beeti irteena'on mare kaattoo kotiyoona gawaate beet pirojekto tunoon biriitone. Eb bocci uumie gaachech gochi qeechina'o ashe shiije gattona gaawe goyona xure yareen qaawe goyona xure yaroon giddiyona bunona maanje michi aafeena'on giddiyona beemi aaxxoon kettin pirojekteena'on gawaatona ikkonomi gaachettinooch pirojekto shuune beeto tunoon doono Selemooni biriitone. Dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaare shuune uumie koore kechi wulleeno doono Abdu Usmaani bo beshit wochona gochi qeechina'o showona aachi quye ga'ocha yeyoona yettinoon xiishiyooch koonjo immi shuuno qaammo tunoon shalligichitone. Kuxiyaani showe yechi pirojekto gawaati beet showona aachi quye shuuneena'oye daakkona barbare gattona gochi qeechina'on gaachecho tuniyooch wodde shuuneena'on gawaati bi beemon biriitone. Gochi qeecho ebina taatat showechi ikonomin gaachooch dano bi hakkeemmooch halle gaannoon kuxiyaani dabbo gedona quyo qaawihe iitone. Pirojekto dubbiyooche halle gaannoon quyoona gochi qeechooch gaachittinooch bi geddi beet degooch wulleeno bo galletoon gidditone. Doye ministeero 2017 maarenatti ogooge doye gooreena'och gimi daachon 3.00che 2.9na 7och kindito bitino archite. Ministeero architommon doyona harichiye poolisi doyechina'o dabbim kuxooch beshooch 50na aroy dambe daachon deyo qaayimmo tunoono xiishite. Ebin xepho tuniyoona 2017 maarenatooch 12ine kime tooce phiron daammi 49.5che tiijji 49.9och beddaha deewit doyechina'och daacho 50na biyecheemmooch maacheto tunoono malletete. Ebich 49.5y damba tunet daachon koberit doyechina'o ogooge doye goorooch gimona doyoon hakkimina'o tunoono xiishite. Haanon kichito Faana Miidiye Korporeeshinone. Oogetona shuchetino ade dabbechina'o tanaachechino qannaye ta haaneena'o dambayto dabbitina'on shaayete haaneena'on giddiyaa beetochina tookka yagitota Samuel Qoccitane. Echino ade qannayeena'o dabbeemmina'one. Gallaame gooro tuneba.